Diggoo waama digge beetote shuchet no ade dabbechinaote Kafi Televizhinochi and goro beda haneena'on yecha giddeton haneena'on giddiyona tushina tokki agemmota Samuel Kochitane. Shiichiyonano beeggemmaaneena'o waanno beshemmona paartichi yaabittinona bekkebe waat shuune daachittinon beshiti daqqochi shaddoch kuppe shuuno qaawihe getona Kafi guude Bilxiginne paarti gatte koore kexo archite. Koore kexo andi bedda beet paartichi shuune gawaatona dabbim kaatte toommoch qoodiyech quxinaona tookki ihaatiwon geddite Taamiraat Hayilich daakkoo beete. Xooboon ibbaatona qechit guude Bilxiginne paarti gatte koore kechi wulleenona taate inde ceekkechi doono Axinaafu Hayil beshet baajeti natoch paarti kocenawun kuppiyona daache shuunenao gawaatewun gettitone. Paarti inisheetivenawuna bekkebe waat daachenawun koonjo immi dabbiyo qaawo motinono tiijjitone. Beshet baajeti natona gawaatet shuunenawuna woraafochi beet guudenawoche gallame daachun koberiyona guudo wojjo bidanun tiijjichi ebiyo dabbimoch shuunenawun koonjo immi shuunoch shuurarikkimmone itone. 2018, paarti shuunono tunabe taate shuunona gallame shuunena'o koberiti gorone immi shalligone tawana beto. Ebi gallame shuunena'oche ikko noch paartichi adderejajeton gawa kaattona no yaabit gorone. Adderejajetena'o bono ichet telikon, bono ichet wochone tatona bono kechiti natone immi qoppone no wana beto. Inhati yedaqqono tunabe koca kocena'on wochi tache shuuno shuunete, taate shuuno paarti shuuno gallame hinnona yaabete immi shalligone no wana beto. Illebi gallame hinnona yaabete gallame kaattona yaabetem mooyon bekkibet wodda malletena'o beetete. Taate shuunoch kobereti daachena'o no cinnammona, goyono tunabe, doyono, iwono, gamiyono, shuunebet shuunena'o afi kechibe bono waaton hinnon bekkibet moo beete getone. Illebin umiyonon qaawiye, ebin xeppotuniqqi aaf shiichi hamonon qaawiye immi shalligone no wana beto. Gallame shuuno shuunet dubbiyena'o no katame qejjena'o no hagoori, xiishikono imati no beete, bono kuphiye shuunon, bono shuunet gallame shuunoch gallate programo geddeto none. No woraafo wotta guudena'on tophiyona Kafi guudo paarti shuunono tunabe, taate shuunona aaf kechito bi tunon bekkimi wojjon immite getone, ebi wojjo la nooch iiqqo tunem wojjone. Ebi daacho danito naayona yaabechona koceetinona boono gawaatit shuunona neeti wulleeno, ebi shuuno kuppe bi dabbiyemmoch gogona qiicco qaawommot noono malletitone. Guude hille qejjechinona gamiye yaabe wulleeno doono Demmellaash Nugus boqo doona, guudo paartina taate shuunenawona aaf kechito tunebe biwomon gettichi, ebin kuphi dabbiyo qaawihe itone. Irto biisho hakkim yamenawon kichona daache shuunon gawaato qaawommot noono tiijjitone. Andi beddaha gawaatet shuunenawona dabbim koonje kaattenawon yechit sanedo giddeta ihaatiyo giite. Xoobon qoodetinao daggoche Dakki katame qejje kantibeno doono Belay Baaddeg, Canni dubbiye inde qejjech doono Terefe Gebre Maariyamina Gimbi dubbiye taate inde ceekkech doono Axinaafu Geetaach boono immit qoyitona beshet 2018 maarenato shawe daqqono tuneba kitaamte daqqona gallame daachenao bekket nato tunon gettichi ebi bekket gallame shuunenawon koonjo immi dabbiyo qaawihe itete. Nochi wodda ogoga shuunenao shawe daqqoon tunaba, nochi woraafe daqqoona, guude daqqoona, nochi katamono, dubbe daqqoona shuune shuunenao, aafa shuunenao beetete. Shuunenao wotta indittinona boono shi xepphotunito, maccechi gaace tommoch, maccoch biimem gaacoon xepphotunit shuunenao shuune be yagitete. Shuunenao wotta no paartina, no paartichi initiative yeche giddati shuunenaone. Goye shuunoch no hammammona, gamiye shuunoch no hammammona, katamiye uumiyoch no hammammona, shuune shuunenao, gaminona, woddenaone, aafach shuunenaone shuuneto getona. Eboch no ciinnammona, shaahiyoch goyoch no hammammona, ebihafi beeti goye hinnochena, andi shadde shadde hammi beeti hinno beete, anda teknolojin gaache shappo, and biicha bihammi beeti shuuno beete, bune ye yittire quye shuuno, ebihafi shappo beeto, and tata bihammi beeti mooyo nanach xoobochi no qoppat mo, we no ihaateti mooyo beete. Gamiye kicoito mochona, ebihafi 2016ba, 15ba, 14ba beeti doyon, tiishena wodda biliyoona haddemmi gijjo kicena 2018 maarinatoch bara bara xephe umeena'o no macceena'och giddiyo hakkeeti shuuno no guude daqqoona beetunoon xiishito noone. Katame umiyoch wotta no hammammona, katameechi koridere shuunona no ciinnammona wodda shuuneena'o shuune beete. Katamo macacikke shuuno shuune beete. Katameena'o ciinni beetotunaba, beetochtunaba, macacikkim xaa'eno boon tunemmoch shuunebe shuuneena'o gaminona hammi beetotunoon bekkabet moo beete. Aagate daqqoona no waammona, ebi aaf hallahin Hiddaase gabon tokkiisha ibeet mooyo. Wodda keyakindoon beshaina, 14 naton giite qiiccoona, deshe jammari, deshe kotti, idamba beddaha beete, ubbi macco giite geddit shuuraarona wodda keyakindeena'on beshaina bidireeti natone getone. Aroye beshai wotta aachi kelloon weyena wodeb gatte beton danooch ando aagate daqqona giibeeti qiiccena'o gaawa daachoch boono shaggit natone getone. Wotta no magno waammona, beteley Bilxiginne paartich initiativena'o gette beetina'o beetete. Beteley no shaween bi beetoche tiijjiina Afrikawoch beeti shaweena'ona shaahaniyoo tiniyoch, indegena wotta alame aqafe darajoch wotta beeti shaweena'ochena baqa Itophiyan archiyo shuune beeti shuunena'o beetete. Fugudo getone, woraafoche kicoona, 2018 maareenatoch yaabeet yaabona, paarti yaabit yaabona, poletike shuunono, koy paarti shuunono tunaba, taate shuunonona, woraafochena qoppeta ikkine daqqooni bi kechit ooge imire goorochie no beeto, Ebi wutta cikka waato toonone, aree raggooch meeti koceena'ochi heeno meetone beshalligoone taabbeeto, yaabechochi heeno, naayochi heeno, deggechochi heeno meetone getone. Ebi daqqoona koteti kuxina'ochi heeno oogeto bi tunoona, oogeti daachokko beretina, no aree daachon timo tuniyoona, qoppono qoppa beeti woyena injono qodiyaa beeti hinnoone beeto. Xoobocho guude yaabechina'o dubbiyoona katame qeejje iibaarechina'ona guude daggi iibaare koce yaabechina'o daneetete. Nallefeena'on katta biiyoona, ikke ashoone barawaan beshe beeti biiyoon wushiyoona qitoon kettiyo qaayimmotinoon woraafe iiwe beero shalgichite. Beero nallefeena'o, indeena'ona dicci beet gurmaashena'och iiwoona maayi shafire daayirektoreetoona besheti baajete nattichoona guuttumaaraa shimitte ikkine ceenatti gawaate qoppoon geddi beete. Biruktaat Biraanich daakko beete. Qaabe abgime Tophe macceena'ochi woraafe indeena'o, nallefeena'o, gurmaasheena'ona iiwoona maayi shafire daayirektoreete daayirektereno doono Meseret Wolde Maariyam woraafo kocce to hach bekke beet shappeena'on tachoona konjo imi shuuno qaayimmotono malletetone. Indeena'ochi iiwe gaace shaggitinoon shimoye aaf gaacon boono danemoch konjo imaa shuune beetotonon biritone. Woraafe iiwe beere hille wulleenona programe gatte wulleeno doono Hayil Zawdi kechi ashi wedditinoon tache shuuno shuunetotonon gettichi. Indeena'och mashaamiti hinnoon halloona heete qaanna kuphim shuuneena'o gawaate beete itone. Daakkoona boono eeno baxxeedamoch beddi beet nallefeena'on bechi beet biiyooche wodiyo kuxiyaani degoona daabbe gedoona indeena'ochi mashaamit yaage xaa'on hallo qaawe itone. Mooshe toomoch qoyiton immit qoodesh kuxina'o indeena'o, nallefeena'ona gurmaashena'ochi iiwe quye shuuraaro beet daqqo gaawetotonon biritete. Lanno hospitaaloch icce beet gaaco ciinnimmona indeena gaggere wishshona wishe icce beet gaacon ciinnimmona wodde gooroon yaw imma beenne gitinnoone beeto. Ebin ciinnimmona shimo yaaf icce beet, wokki wokki shimoch icce beet gaaco beete, ebino gaaco immahon. Yeqqefech indeena'och wotta phiroon no imma beetinno beete. Ebin no kocca be goora booneshi xifoon boonesh arit gooroche tiijjina aara gutte shabaatto woyim keejjageno dech waare boonesh iittinon boonesh ciichemoch no kocca beetinno beete. Baro indeena'o boonesh xifet gooroche tiijjina boonesh yabedda iche beet gaaco no dabboona iphiro gedda ano gaaco imma beetinnoone beeto. Ebin ciinnimmona no hospitaale daqqoona boonesh waa danebe gaacon ciinnimmona, ciirocha phiron ciichichina boonesh shimoch gooro beddimona hospitaalocha betele no dabba beetina'on hospitaalocha waa boonesh shi beeti hinnoone beeto. Baroota barbare dubbiyoona hospitaaloonoche riiferoona waa'ina no ana boonesh iiqqona shuune abedane shuuneena'on bashe shuuno tuneba barbare gaacoon no immaa beetinnoone beeto. Guttuma aara shimitta maare natti ikkine shuune nato qoppaqa no ato tunemmona and guude daqqono gidda beetoche no ciinnatoch yaw indeena'o na ikka nalafo bullaqqi taaye beeti yamo ichaqano shuuna be shuunone beeto. Ebiche timona yeqefachi indeena'on boosho gedoona, iiwe dege gedoona no hamma beetinno beete. Aro mach ikka indiwona kexoosh yaayu beeti moosho ichaqana indeena'o wotta iiwe adoch giiqina qoppa chokishoch boono shimomochi no shuuna beeti hinnoone beeto. Ebina yaw and guude raqqoona no qoppammona, yaw 80 persente toommochi no beetona ne bekke beeto. Ubba indiwona no dubbiyo beeti yeqqefachi indeena'o doyit qoppa chokishoch giiqi boono shi beetinno beete. Nallefeena'ochi wittinon ciinnimmona, ikka nallafoona kittibaato bi mucci achemomoch no shuuna beete hinnoone beeto. Ebiche timona ubba kittibaaton ciichiyoona, kittibaate kottiyoona ballakisho no toccati hinnoone beeto. Gubbicho konjo ima shuune abbeddi moosheena'on tiijjitete. Illa gubbich no hospitaalon bi daqqo no dichoch no qaabeton tunetoch, gaaco no ta annu imma beet gaacoche gaawuchi imoch, ikki keda gadabbo no ciinna beetinno beete, barbare qiicono, cechona, barbare attono tuneba qoppechono oddiyoona, no amma beetinnon kuppi hamiresh, daqqono shaddish, gaacono ubba macco tatoona bi danemoch shuunane no beetem shalligo beete tawanano. Andona yaw and bedahena, no dubbiyo mana, ikka indiyona, qitayu bet yamo ichaqano shuna be shunena obetete. Ebiche oogat kishon yechi beto, macce shuraarikke shuunona. Macce shuraarikke shuunona, indena'o iwe adoch boono wato, gub boono rate ache momoch, no kichika, macco ane no kicibeet maayo, maayo beete, gijjo beete, taate shuunecho waane no kicibeet gijjo beete. Wotta taate sekter waane 2 persenton maaciqa no macibeet gijjena'o beetete. Eboshin ubba no giido tuniyona, guttuma arash mittamare natocho ebin daakiqqina indena'ona, nallafena'ona, xuritti no qoyat, iwe gaacon, boono danemmomoch, no dubbiyoch, boono danemmomoch tuniyona, andona and beddahe quyiqqa no'at indena'ona nallafena'onoch qiton hullo kindiyon kuppire no memuto no nane tabekkiyem. Guttehuma aara shabatte baajete natoch maachena'ochi gaachittinon xiishe qanna gaawedacho bekketotunon woraafe genno nallefena'ona gurmaashe mooshe beero architem. Beero beshet baajete natti gawaate qoppona guttehuma aara shimitte yame tommoch iyaatiyon Boongi katemocha geddite. Woraafe taate dane moosho kichitaanoch Beeteliyem immire. Qaabaabi gime Tophiye maccena'ochi woraafe genno nallefona iibaare mooshe beere wulleno Genne Gennet Mekuri biritocha, beshet baajete natoch gennena'ochi gaachittinon ubbe gattona xiishiyoch woraafe daqqona shuunet gawaato daachechone itonem. Gennena'o diggittinon manjaye qanna ooge henechina'o tunon tijjit beere wulleno, ebina woraafoch meet daacho kobereyo hakkete itonem. Gennena'ochi qoophi qocon diciyo, uumiye guuphi qocon kuphiyona shaahe gawaaton shaahaniyone itonem. Ebiye daakkona digene yeche tommoch konjita shuuneyona goye gattona gennena'ochi goodiyon diccona, maayona qellona koyich giibet qiichoch gennena'o boono heenon kechibe danehete itonem. Ebiye daakkona gurmaashena'ochi nuushe tommoch shuuraarikkona yaabona shaddon koberiyoch hakkebe omon gettitonem. Woraafoch nallefena'ochi wuron xiishiyoch giit qiichona shiije miixe woreqete imo, shiito tunittinon xiishiye imo, tatiyani innona giide ciichona xaawoche xaawoch sheeralli shuuraaro nuushoyich bekket daacho gallamo tunon tijjitonem. Genne Gennet daakkona gurmaashena'och ikkonomna gaachittinon xiishiyoch, erette imona shuune malle hallona bekket aahena'on tachoch aashire natti yamoch gijjoch barit konjona shuunemmone itonem. Xoobon qoodetina wodaggoche Bench Sheke guude gennona iibaare mooshe yaabe hulleno Genne Xegganesh Shittayina Dawure guude gennona iibaare mooshe yaabe hille hulleno Doono Taammiru Gizawi guttumara shabate genno nallefona gurmaashena'on barbare gattona gaachicho tuniyoch shuuneyon biritetam. Gennena'o tommoch shaggi beet miixi beet doyet shuunena'on wuushona uumiye guuphina'on kuphiyona boono gaachittinon tacho hakkeyon malletetonem. Diggittine waatiyo ketteta uumiyo dambittinoon yechite getona diggittine ministeero birite. Ifedri diggittine ministeero diggittinoon manjayona uumiyona qaallo immishinbona woraafe diggittine qoodiyech kuxina'och harchiyoon immite. Haano woraafe taate daniye mooshoche danetone. Qoccito Gaawe giddiyeemmone. Harchiye tooce pirogiraamochi wochooni beshiiti diggittine ministeere shuune qeejje inde shuune shaaddiyechi Doono Mebiraatu Kaasi shoye daqqoona diggittine waatiyo ketteta umiyo dambittinoon yechite itoni. Doono Mebiraat daakkona qaabe aabigime Tophiye maccenochi woraafo koce aaf diggittine waatiyo bekkem kitaamteno beemon biriyona ebirito andi gooroochi tateto tunemmona ebi daneti diggittinoon kuxiyaani hinnoona dabbiyo qaawammi tunoon gettitoni. Ebi kottet diggittinoon dabbiyochi daqqi daqqoona danebeti mooshon beeggimmi kuxina'ochi degoona dabbo qaawabeti tunoono tiijjitoni. Ubbe yaabechino boono shalligoon ikkochoona shuuno boonochi qaawabeti tunooni biriiti Doono Mebiraati ebi diggittine shuuno bi kaame maccoon iibaariyoona kuppe shuuno shuune mocho shalligichitoni. Woraafochi bekkebeti diggittinoon kuppiyochi kechi ashi daqqoona diggittine saraawutenoon hallo qaawabeti tunoono tiijjitoni. Woraafochi bekkem diggittine irtenoon wushochi ministeere koore keto daqqi daqqoona danebeti mooshon beeggimmi kuxina'ona tookki shuunemmo bi tunooni biriiti Doono Mebiraati bekkem irtenoon wushiye shuuno dechibeti kuxina'ochi beddaaha gamiche shuuno gawaati emme tunoono gettitoni. Xoobo ministeere koore keto woraafochi bekkibeti irtenoon wushiyochi bi geddibeti shuuraarochi digeno yechito tunoon woraafe diggittine beere hille wullenona diggittine kuchi wulleno Doono Habtaamu Alem biriitoni. Woraafochi danebeti kikke kitaamtenochi beshbeshe bekkebeti diggittine irtenoon kuxiyaani hinnoona biishoona woraafoon shoye daqqoona diggittine chona uumiye sha'aaniyo tuniyo qaawubeti tunoon Doono Habtaam gettitoni. Ikkittino diggittine shuunochi inde moosho tunoon biriiti Doono Habtaamu bekkemmi diggittine irtenoon beegata echiyoona iibaariyoona biisho qaawubeti tunoono tiijjitoni. Xoobocheno bajete natti woraafe diggittine shuunena'ochi yameeto mocho gogeema shaamo giito tuno getteete. Tophiye boyye komishine inde komishinereno Pirofeser Mesfin Ari'ay maachena'o gurmaashena'ona acho miixeti macce kuxina'o showe boyyo kaamommoch ooge henechina'one itone. Komishino maachena'o gurmaashena'ona acho miixeti macce kuxina'och heno showe boyyo kaamommocha emishinbona Somaaloch, Benishangul Gumuzna Hareri woraafena'och ebommono Dire Daawi katame qeejjocha ihaatiyon geddite. Ihaatiyocha Pirofeser Mesfin Ari'ay getocha boyyoona diggittinoon xiishiyoch maachena'on gurmaashena'ona acho miixeti macce kuxina'on qoodiyecho tuniyo qaawihe itone. Komishino ajendoon bi kiciti boyye kuxona maachena'on gurmaashena'ona acho miixeti macce kuxina'on kaamona qoodiyecho tunibe biyagoon gettichi ebi qoodiyech kuxina'o showe diggittinoon xiishiyoch ooge henechina'o tunoon tiijjitone. Showe tiqqe boyyo qaaweti daachon bi koberiyemmoch ooge henechina'o tunoon gettit komishinereno goro xoobena'on halloona maachena'o gurmaashena'ona acho miixetina'ona tookki yeshoon halloona shuunemmo tunoono biritone. Haano Tophiyaane gaacoche danetone. Oogetona shuchetino ade dabbechina'ota naachichino qannaye taanena'o dambayto dabbitina'on shaahete haanena'o giddi abettochina tookka yaagitota saamel qujittaane echino ade qannayeno dabbeemmina'one qallaame goorotino.